بس۔ بیدا، ترا گپے گوشاں۔ من تو ہمائیں نشتگیں، واجہ پسند ءَ لٹکے گوں گوشا کلونڈی اکوئی۔ اے واجہ پسند روچگیں۔ تو وت جستی کن، من جستی بکناں بگڑی۔ ہاؤ۔ ہاؤ، تو جستی کن باریں۔ سوبگینی لٹکے گوں تے گوشا چنڈگائیں۔ ما بگڑی شر رہیں۔ جستی بکن۔ واجہ پسند؟ ہاں۔ ترا سوبگینے لٹکے گوں تے گوشا ٹیل درائے گئے؟ انا، منی گوشا آپ شتا۔ آپ شتا؟ ہاؤ۔ ہاں۔ گڑا ایوڑا مکنے، گنتے کر بے لٹک پہ توکا پروشی۔ آنی مگا جلکاں، سارے آنی مگا جلکاں آپ درکایاں۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ اے آوڑا، آوڑا ما ترا چست کنے، چو برزا پادا، برزا دار، سارا جال کنے، آپ رچاں۔ مقصد ہمیں وڑا بلکہ سختر بھی کم ملو، آوڑا منی روچک پروشی۔ یوڑیا گنتر پردہ خراب بن گوشے۔ ہاں نا۔ شر بھی۔ اینو بگڑتا نا، نو ڈبو نزدیک ہے۔ ایشیا پدا ایدی گوشے گوت کو بتا ورا۔ اے تو گوشک۔ ایشیا آپ ختم کتنا، ای پدا شروع کا۔ یا؟ 5 بجہ پدا روچک زور ہے نا۔ زور ہے، ہاں۔ سمجھ کار نہ کا۔ ہاں۔ چیزے درائگیں واجہ پسند گوشا۔ ہمشہ، ہمشہ، ہمشہ آپ نا۔ ہاں۔ ہمشہ، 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 ہمشہ۔ مانگا جست کنے۔ جمبر سرایاں۔ او، او، ماش گندگیں، ما کورو نہیں۔ ماش جستی کو نیکسس ما بر وڑا نہیں۔ میسج بچے کمپنی والا شی پنچ کارڈ را تو دے، پتہ ترا کورے توکا نشتگے، واجہ پسند۔ ہاں۔ وہد مردماں گوشتا۔ ہاں۔ اے سواسی سدی۔ آؤ، آؤ۔ کور توکا مبندی۔ آؤ۔ ڈنا درم تو دے کور توکا نشتگے تو منڈکی کورشی سارشن دا چار دیوالی توکا ہے۔ آؤ۔ آؤ۔ واجہ پسند۔ ہاں۔ ما سیر بیتا۔ چونکائی؟ انو کمپنی والے میسج را دا تا، پنچ کارڈ را دے، اسلام آباد برو تی کرولے پدا بیار۔ کمبر نہ کنے، ترا رد دے گا۔ میسج، ہاں۔ بچا۔ چہ پنچ اگاں کارڈ۔ کروڑا گاڑی بی بی، کچھ لکھ کے گے۔ کروڑ گاڑی اس بازے گی۔ 25 لکھ کے نہیں۔ بلے۔ آ تو کچھ کارڈ لوٹ گئے۔ پنچ کارڈ۔ پنچ کارڈ تو ترا توار پر کا، ہما گاڑی اب زیرے یہ فائدہ ترے۔ ہاں۔ بے عقل۔ پنچ کارڈ را دے برو گاڑی ابے بابا، دروغ بندہ کمپنی والا، دروغ بندہ۔ ادھر رد دی گئی۔ نہ بندی۔ بلے، بلے۔ یار دے منا رد دے دا۔ ہاں۔ یا کارڈ منی شب لاٹی بگے کارڈ سستا یا نودا یکی۔ ہاں۔ انگے ریٹ بیتے منی 120 کلدار کارڈی قیمت۔ کارڈ سگرانے انو۔ ہاں۔ پیکج والا اسی 250 چیچو یو پونے۔ ہاں۔ پونے پیکج والا 250 ہیں۔ او پیسرا وجہ 150 بیتا۔ انو مہنگائی ہیں۔ منی موبائل ہے۔ منا کہ ہم تو چاولی جس موبائل ہے بھی۔ او۔ من جست کنے چیا؟ ہاں؟ بیلسی مان نہیں۔ بیلسی مان نہیں۔ نہ، ونی بیل کجا مان کنگ بھی؟ او۔ ہما ٹیم کہ 20 کلدار مان بیتا، ما مان کتا۔ او۔ انی کہ 20 تا چی گیش لوٹی، ما مان نہ کنانی۔ بلے، بلے۔ اے ٹیم منا یاد ہے 20 کلدار بیلس رستا۔ ما نظر ہم لاپا بیورا، ما موبائل بیلس مان بکنا، سائیکل ٹیل مان بکنا، او تی بھی زیرم بیورا۔ واجہ پسند، ہے درچکے موسم ہے؟ تو چے شو واجہ شفیع محمد بارے آ؟ اے درچکے موسم نو نوکی من لکھے۔ شمارا گپی بگشا؟ ہاں۔ بچا موسم جمبر ہیں۔ ہاں۔ بیا مچی بیگے پکنک پروگرامی ٹائیں، شتر نہیں؟ پکنک؟ آؤ۔ بلے گڑا زر جمع کنا کنے، تو چیچ زر دیے گوں؟ زر نامہ گے دی گڑا بیتے۔ اچھا، من گوشا آپ شتا، آپ شتا، گوش نش بلے آ سیڑے گوشا آپ شتا، یہ سیڑے گوشا تو یا تاونے پکنک ہو بکن گو چیت سرائیں۔ واد۔ واد، واد و دا کلدار ہے کہ بزن وا پروگرام بنائی نہیں۔ واد منی سرائیں۔ 500 کلدار من دایا۔ 500؟ آؤ۔ 500 پورا نہ کن، 2000 جمع کن۔ تانے چون ہے؟ ہاں۔ مرچی من ڈال پرماشی کتا لوگا۔ ڈالی ورے؟ او 2000 کلدار من بدیان، بری من حال کی دی شپ دا دیما ہیں۔ ان ایک بسر واب مگوز ما صحیح ناتے وار نوشی برے پکنک راونے۔ تو چیش ما ایو قدر بدییں۔ مگو بس شما پورے خرچہ کشے، من انچو برے گو۔ 2000 کلدار منی ماہی خرچیں لوگ ہے، پکنک دیما دیانی۔ گڑا نام اگر بات آوا، واجہ پسند تو ہم لیب کنے۔ ہاں، شما وہ سمجھدار ہے نا؟ نا، ہمیشہ اصلی پردیشو۔ پردیشو، دارو کیا تسکے نیمگ زبتا۔ مردم کہ دار دے پہ دو مردم مزاق خندا۔ نوشن کہ بارے تی دوست کار مبے۔ گڑا ما ترا وہ یالا کو سمجھینے کہ مکلونڈے۔